Putang ina, dana, kumakong pilunan nun. Adali ke, adali ke. Ito na, mate, ho. Pilunan nun. Oh, ma, bante ka magduda, ika na musbus. Ba. Ate ko. Aku musbus. Banda yan, yan, yan. E ku makiabe, ha? Pangunat ka ini. Oh, sige. Ay, kapaga. Ay, ay, kapaga. Malayo ya pa ing puntalan tamu, ma. Malayo ya pa, 2 pang oras. Ha? 2 pang oras. Mga 2 pang oras. Pero tingin naman. Bahala na. Atin ko pa miminum, megisan na. Ba. Awa na akong da. Ay, abe ko. Awa na akong da, no? Ke, ay, ing bursi ala tang danum kanyan. Ala, megisan na kami, kekami. Abe ko, ikami, pwede keng minum. Karen bulu ngaren, den bulu, pwede keng minum karen. E ku mu balu nung ikayu, nung makainum kayu. Atin lang danum den bulu, amo? Wa, atin la. Inuman? Pwede inuman? Atin la. Ba, ngeni ku pa dimdam yata ita. Atin lang danum, atin lang danum den, atin la den, den bulu, atin la den. Anu, bisa kang minum, te. Wa? Oh. Ya, ita pang-adwa ya katau ini, ha? Ulu sa bene kaya kayabe. Ko mang kayabe, pang-adwa ya katau, pangkatutubu ya mu. Ba. Siyempre, bas painuman ku ne pa itang kapareho kung katutubu. Maste, no? Oh. Oh, te, minum, bisa ka minum, te. Oh. Minum kata. Den, tuburen mu rin, nung e la bisang minum keng kai, ikata, minum kata. Minum kata keni. Ya, ita, pasensya la, uling pang-adwa ya katau ini. Oh, ala ya mang danum, e. Oh, ali, ala yu keni danum, at keni, kung umahan, e. Ah, atin ya. Atin yang danum. Oh, atin ya, oh. Oh, atin ya. Sige mu? Oh, bisa ka minum, te. Oh. Minum kata. Mana anu ya kanyan? Ba, ikami makainum kami. Oh, salud me, te. Minum kata. Atin. Oh. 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 Ya, ita pang-adwa ya katau yan. Oh, minum na ka, te. Pwede. E ka ya talaga buring dinan. Ba. Pang-adwa ya katau. Pang-adwa ya katau ini. Karakal tamu, mama naman, ate, e mu ke pegi. Abe ko. Abuban. Ala, o, pang-adwa ya katau. Oh. Yan, no? Bala ku sana kareng gang unat ikayu, biasa ko king bunduk, makaintindi kayu king danum. Oh. Dapat. E mu ke masyadu lalatyan, uling king kekami, atin mu naman bulu, ma. Atin mu naman. Wa, uling ngeni ku pa mu abalu, first time. Atin la palang danum kilub. Atin lang danum din. Kawa kong danum. Wa, kawa na kami. Aman ba? Malangi ni ka na akong lalamunan, e. Oh. Basta. Oh. Param na nga king kai mu? Oo, sige, o, param na ka. Minum tamu. Mibsan ing kekatamung kawan danum. Pikatok-katok ne, mama. Uy, mena, uy. Putang ina, dana, kumakong pilunan nun. Adali ke, adali ke. Ito na, mate, ho. Pilunan nun. Oh, ma, bante ka magduda, ika na musbus. Ba, ate ko. Ya, aku musbus. Banda yan, yan, yan. E ku makiabe, ha? Pangunat ka ini. Oh, sige. Loko. Aba. Aba. Ot kule malutu. E, marinat yan. Coca-Cola. Coca-Cola? Soft drinks. E ku makiabe, pangunat ka ini. Ika? Tingkakay mu, mu ing labanan ken, e. Tingkakay mu, mu ing labanan, e. Abi ku, te, adali na kata karna. Ba, wala mu na. O, kinabsi kayu. Kinabsi na kayu. O, talakuan tana la ran. Talakuan tana la ran. Abi ku, te, adali na kata karna. Abe. Abi ku, te.